Kuk mla mo ongeim el ureor, me kuk mla mo temel a session er kid el government er kid a ngercheled. Di soak el aiamar mo ngkal rubak, me kmal mlo mechas er a last el ongeim el ureor, mlo diak el sebecham el ousou. Kom mei e, ngar er ngii a rubak e, ng mla er ngii a telkib el sengit el blai me mlo diak el sebeched el ousou er a last Friday. Ng di kid a ngar tia el chang e kuk mo melemolem er sel program er kid. Me ak ngar tiang a me a Mister Harold Wilter, me ak nguu a Orguiu el Mesang, me le kuk Ua, aiso, se kede mo mesaod a ngerel a chelsel. Okay. Kmal mesulang e ng ua ak le kmal ungil el ta sils, sel ng mla meet er a 30 minutes er a 3 o'clock, April 12, Friday. I mean, 21, Friday. 21. Oi. Oi. E a subject er kid er chelechang a mo change el mo, kede kuk mo mesaod er a tekoi er a udoud er a compact. Udoud. Ikal bo dolai el udoud er a, er a year er a 2023. Over a 700. Ikel udoud el lolekoi a president el uasei ikel negotiator er kid a ngilai el mesterir a rechad er a Merikel a ikel ochur, me ng ongtid, me te mle meet er sel tekoi el mlo er ngii el uasei a Merikel a soal mo medengei, me ng mo sebechir el mo otuu er a budget er a president er a Merikel el mo er a Congress er a Merikel. E ng di ng ko a dirkak kurrenges el uasei ng mla pass a llach er a Congress specifically el otobed a udoud er a compact, me a lechub e sel president budget me a US Congress er a el kirel a, FY 2024 a mla pass er a Congress el section el ngar er ngii a udoud er a compact. Ng ko a dirkak el ochotii a number er ngii me ng ta ng dirkak el pass, e ng di kede expect el, according to the president, e ng ko er a mla er ngii a press conference e ng ua el dilu el uasei, kede orreched el mesterir a ikel soad el melekoi el tekoi e le ng kirel el mo er ngii a ikel beches el udoud a kired el mo sebeched el ousbech a bebil er ngii er a beginning er a FY 2024. Aisei? Aisei. Ak kora di mo saod a bebil er a uldasu el kumdasu e ng kirel mekedmokl. Ikal ko a kora uldesuek el kirel ultuil er sel mlo merek el negotiation me tia el agreement er a compact el dengar er sel elang. Le ng aikei a dilubech er sel taem. Me a kumdasu a se ng locha mo otuobed a tekoi el mer kid el kirel a ikel udoud el lebeskid. Me a lak e ng locha kuk mla change a policy er a Merikel e ng kuk mla mo ngodech a taem el tang mo diak el uaisei. Ng di tia kid a mle teletael me ak kora di odeldrisei. Bo ngii a kerim e ke melekoi me a lechub e ng ngar er ngii a rechad el oker, el kol el oker e kede mesebel el mesaod. Me se er a October 1994 er a de sign er sel agreement a President Nakamura me bo lsebechir el meskid a ikel udoud. E ng mla er ngii a tekoi el obengkel a ikel udoud er a lemeskid. Me a ikel mla el mer a TT government a ngar er a mong me ng dirrek el blechoel ngar er ngii a language justification el uasei a ikal udoud ng mo kirel a ngerang. Independent el beluu a Belau er chelechang me ng diak kudengei el mekelei, kelel bla lebo lak el require a Merikel el mo er kid el uasei me explain el uasei kom olab a ikal udoud el mo oltaut el kirel a ngerang el program. Me a kuldengelii el tekoi a rechad er a Merikel a sel uchei er a bo loureor er a compact, e te milskid a udoud el uai a bla el study er a beluu er a Belau el uasei ngera ungil mo er ngii a sers, ngera ungil mo er ngii a bdelul a ngerang, a ungil mo er ngii a commercial business center me a ngerang, lior er a chutem er a Belau, test a soil, el uase ng ngera ungil chutem el mo er ngii a sers. Aike kid a mla sel, se ng ngar er a klel master plan el ulemekedong er ngii el uase ng 2020, me ng di sel tekoi. Te milskid a udoud el ngar er a quarter of a million dollar, el uai a milskid el mo start er a study. Te mle meruul er ngii a rechad er a, de ungil tirke el ta er a New Zealand, ta er a ker a dirrek el ngiluu a contract el me meruul er sel. Me ng mla er ngii a visit er aika el rokui el state er a Belau, e tir a mlengedecheduch er a rechad er a Belau me a leaders er a Belau, e meluches er seikid el plan. Me ng mlo merek. E seikid e sel lebeskid aike el udoud er a compact e te dilu el uasei, kom rullii a ongit, kom rullii a list er kemiu el kirel aike el program el bo moruul el ousbech aika el udoud. Me sel lorael aika el udoud el mo diak, aike el mle kmeed el ngar er a 500 million a kumdasu. E sel lorael aike el mo mekesai, me a lechub e lorael el mo mokngemed, e a economy er a Belau, a local economy a melai el mo er bab el mo klou, me ng mo produce a udoud el mo replace aike kid el udoud, seed money el lebeskid a rechad er a Merikel. Seikid a mle uai a le kora agreement er a delongelel a Belau me a Merikel, e te meskid aike el udoud. Ng ngar er ngii a bebil a rechad er sel taem el ulemtok er sei, dimlak lemtok el mekerang e te uasei, aika a diak el free el udoud. Ng ududa me beskemam, aika a chad er a beluam el kemam a ngar er ngii a ki mle give up el meskemiu el klisiich er ngii, el kirel a temam er a Belau el bo mousbech, el kirel a defense er a beluulechad, a rolel a klsoldau. Ng ngar er ngii sel term el ulusbech er ngii el ngar er sel compact el uase ng denial. Ng uai a dekilengei el mo er a Merikel el uase oi, aki meskemiu a exclusive el klisiich, me ng di kemiu el tang a sebechel ngar er ngii a resoldau er kemiu er a Belau. Ng diak ki sebecham el mo kongei er a ngodech el beluu el mei, a lsekum e ng diak ki mo ua turk er kemiu. Se ngar er seikid el dakim. In return, e a sel ua lecheral isei, a seikid el udoud er a compact el bilskid el ngar er a 500 million, almost a kumdasu. El mla er a chelsel a ngar er ngii a tekoi er a communication, me a tekoi er a FEMA, me a tekoi er a skuul, me a hospital, me aike el bek el branch er a government a mla er ngii a funding el obengkel. E te uasei, aika kid a seed money er kemiu, kom melemolem el ousbech, le ng diak a ududiu er chelechang, e mla mo diak a udoud er a ta titilekong, kom oimul mo er tia kid el kuk beches el agreement. E ng di kom meruul er aika el udoud me ng mo sebechel el mekbechii a ungil economic base er a Belau, me ng mo sebeched el ta er a klebesei el bla bo lemekngem aika el udoud er a chelsel 5 el rak e a uriul sel mong, e ng ngar er ngii a ududed el di kid el sustainable el udoud el dousbech e independent el beluu. Se ng kede kongei er ngii el terung, me uaisei ng diak. Okay. Me a kumdasu a rechad er a Belau el rokui a medengelii sei. Chelechang e ngak a bo kusaod er ngii el tekoi e ng oakl a kumdasu e ng ngar er a uldesuir a rebetok el chad. E ng di dirkak a rechad el melekoi el bla kngesterir tirka el meruul aika el talk show me a rechad er a Olbiil a debate er tir er a session er tir a kora dirkak el dul mo ngerang, me a president a kora dirkak el dul mo ngerang el kirel tia el tekoi el bo, el bo kdiscuss er ngii er chelechang. E tia el tekoi el kulekoi er ngii a otutel aike el udoud el mdu el me ngar er a 800 some million. Uaisei, el bo dengai. El okiu tia el kuk beches el negotiation er a rolel a udoud. Tia el last el 15 year discussion. E ng di tia el last el 15 year, a le chad a diak a lmuut el mo er ngii a lmuut el chimo er a 15 year el. Tiang a sel bo le, tia el last el 15 year a bla el extend er ngii el mo 20 year a klungel. A kurrenges er a cheldechedechal a president, e ng dirkak a desa actual written el agreement, sel MOU. E ng di ng ua el uasei. Aika el bo lebeskak el 20. Me sel bo lemerek a 20 el rak e ng mla mo merek a rekil tia el compact el rokir el ng mla mo 50 years. Me ng locha kired el lmuut el mo mengedecheduch a lsekum ng dirk soad el mo tir a chad er a Merikel. Sei kid a topic er kid. Mo zero in er sel el plan er kid el kirel aika el udoud el bo dengai. Ulak melekoi el uaisei. Tia kid a di mo kerik el eko er kau el uasei. Sel mo mes er a life er a bek el chad er a beluu, standard of living er kid me aike el mle mesisiich el principle er kid el uasei. Ng diak el soad el bo er ngii a nuclears er a Belau, harmful substance a ngklel aikei. Me a lechub e ng dongu ngasech a ngar er a ngklel, me a lechub e ng ikel omekodall el kar el olab el omekodall er a rechad el sel lengar er ngii a mekemad. Me a le atomic bomb. Ochoi. Ng diak el soad aikei. Uldesuir a rebeluu er a Belau el rokir. Me isei. Ng dirrek el mla er ngii a tekinged el uasei ng soad el mo independent el beluu. Ng diak el soad el di part er a Merikel. Ikei kid a ua ikel kora ua a bla el tengal a omerolel Belau el mo er a future er ngii. El mlengai a turk me a lechub e ng sengkio, me a lechub e ng referendum er a cherrengelel Belau el rokir. Me ng ngar er ngii a record el olecholt me ng tela el basent a mlo dekengei er ngii, e merekong e mle tela el debo er a sengkio, el kirel a tekoi er a compact, me a tekoi er aika kid el dubel el kulekoi. El mei sel, sei kid el taem. Fast forward el mei el chang. Me sel ngar er a agreement er kid me a rechad er a Merikel er sel a lengar er ngii a ceremony er a kurangd er a 1994 October, el dul er kid el uasei, aika kid a udoud, e kemiu a mechai independent, e mesubed el bo er a Merikel e okiei e oureor e ngar er a skuul, e ng di ng ungil send er a rengelekiu el mong e lebo er ngii el help er kemiu el build er tia el beluu el mo independent el uaisei el somiu. Sei a ua a le kora mle kirel el urered. Question er a le kora ka sei, sel mcompare er a situation er a Belau er sel taem me er chelecha el taem, fast forward el mei er chelechang. E morrenges aika el cherrodech er a beluu er chelechang el uasei, a rechad a songerenger, ng diak a keled, ng diak a ududed. A kabelment er kid a di a le mechesimer e kede metemall. E blals el mei er a bebil er a rechad a kmo ng ua ikled, me a kuk bebil er a rechad a se ng mla mo diak a rum. Me isei. Ngera kora uldesuem el uasei, mla, kede mle improve a rechad er a Belau, kede di mle edelelual el 20 me a derengel rak el mei el chang. A dak kede bai mla mo worse er a sel taem el uchei er a TT el me lmuut er a TT taem. A ulak melekoi el uaisei ng uak le er a lemoiuid a udoud el mei er a beluu er a Belau. E a beluu er a Belau a budget er ngii er a ta el rak a mle ngar er a 6 million. Se ngar er a 1981. E mo modak er a ikel dollar er a Merikel. E mo modak er a ikel udoud el de collect el okiu a tax er kid, aika el bek el state me a national government. Mo kmak e merekong e kede mengedecheduch er a kmeed el 11, soal mo 12 million. Sel taem e kede meruul er a budget el uaisei. E se a dengai ikel udoud, e ng di mle kiul a ngar el mo er a 60 million. Ak remember, ak ngar tia el mla mo transfer er a Saipan el mer tia el ngar er a office er a transition er a TT, el oliuid a kabelment el mo er a bek el beluu, FSM me a Marshall, Belau. E ak ngar er sel obis el ngar er a West er sel floor e merekong e ngii a me tuobed a tekoi el uasei a rechad er Belau a mo mo ududir, e di tir el omii, e di tir el ousbech, e a rechad er a Merikel a mo diak loruul er a budget er Belau. Di mo kid el meruul er ngii e oba el mo er a US Congress el di kid justify er ngii me a el base er a ikeikid el agreement el ngar er a, mle de sign er sel compact. E sel kumtab er sel taem e ng dimlak a plan er Belau, dimlak a policy direction el uasei tia el beluu kede mo merael el bedul ker. Ngera priority er kid el kirel aika el udoud, ikeikid el mle kmeed el half a billion el dengilai. Me aike el udoud el ngar er a Taiwan, me a ngar er a Siabal el mei, me a ngar er a India, me aike el beluu el mle donate a udoud el kirel a independence er kid el olengeseu. Ng kora dimlak kisa a one el plan el sel bo el kirel a president el mengedecheduch er Belau el uasei tia kid a rael dokiu ngii el dulii el uasei alii kom obes e kid a kired el mekerang. Dimlak sei. Ng kora dimlak kisa kmal ulterekokl. Kede di rely er a government er tia el budget el loruul er ngii a rechad er a government el ousbech aikeikid el udoud. Me ngak me ak dirrek el feel guilty er a kuk role er ngak er sel taem er a kngar er a titileng a kulungerachel aika el budget er a Micronesia el rokui, including er a Belau. E dirrek el dimlak a question er ngak el mo er tirke el governor me a lechub e ng di staff er a bek el beluu el uasei aika el udoud el ngera a kmal moktek er ngii e kom mei e mekerang. Dimlak aikeikid. Te di submit a budget el mei er a Saipan el uasei tia oltirakl er sel structure er a government el kildmeklii a Merikel el mo kirel aika el bek el beluu, ng ulemeskid. Me aika kid a budget el mo er a school, me a hospital, me a public work me a ngerang, aikeikid a di doltirakl el meruul aike. Me ng uai a durael er a plan er a rechad er a Merikel. Di tir a mla rirellii a bleketakl el statement er tir el mei er kid el okiu a compact, sel ngar er ngii a ceremony er kid el mo independent er a kurangd el uasei a udoud a ekong me a ngerachel a ekong el kemiu a mla independent. Me ng chelecha el merekong aike el 25 el, 20 el rak me a derengel. E ak dengchokl e, ng diak dengchokl, ak mo mechiuaiu a lebebil er a taem a kumes aika el TV el klebesei, merekong e kmal kora mo chelellakl e omdasu el uasei, kemam a ki mle kerang e mla mei er tia er chelechang e telemall er tia el tekoi. Me ng diak kudengei el uasei ngak, ng di ngak el ta uaisei el uldesuek, me kmal e kuker er kau el uasei, omomdasu e kid ng mle ungil omeroled er aike el 20 me a derengel el rak el me chelechang. Me ng diak de change a ngerang, kede di uaisei e merael el mong. Me a lechub e ng ngar er ngii a kired el change, le ng ngar er ngii a bla bo dores el mekngit er tia el tekoi. Sei kid a, ak medengei tiang a meringel ker e diak di mention er ngii er a leng. Te dirrek el mo mechiuaiu e omdasu. Tia, tia. Kam kora di dulii sel ko. Diak beskau a opinion er ngak, diak opinion er ngak. Oh. Active as far as diak opinion er ngak. Ngak a chad er a news me ak di melai uldesuir a rechad. Di kmeskau aikel ngar er ngii a, ng di kurrenges er kemiu el meklou el chad. E a kurrenges er a rechad er a skuul. E a kurrenges er a rechad er a beluu. Sel kumtab er ngii, el kau a chad er a udoud, chad er a finance. A measure er a success er kau a independence er a economy er a beluu er a Belau. Sei a measure er kau. Bai sei ng diak, oi, a kuker. Sei ng diak, sei kid, is it fair to say, sei kid a measure? Me di tilang. A kulekoi er ngii a mle uasei, kede mekerang e mo sustainable, oi, on our own. Sei kid a measure. Self-sufficiency. Self-sufficiency. Mo sei. Oi. A bo er a. A dang a kaluir. Ng diak, ak mlo uaisei le ng ngar er ngii a, ng mo er ngii a techellek el chad er a news el mo er a kakerous el obis. E mo er a conference. E mo er a conference, ak, ng mo er a embassy, me a, e sel debong, ng ngar er ngii a kuk mo, me a ta el duk a sel success er tir. Me ng ngar er ngii a kuk, of course, ng ngar er ngii tirke el kuk te mo er ngii e te kuk uase, diak, se kid a telemall e ng di kemam a ungil. Tia kid a ungil, tia kid a mlo ungil, tia kid a mlo sebechel el mo tekoi. Ng ngar er ngii a, te mo kede kuk uase, ng ngar er ngii a successes er a Belau. E ng, a le di te kuk uase, ng le ng ngar er ngii a, kede mle, le ng diak el sebeched el mla mo tela el years e dirkak el, a lsekum ng kmal dirk osisiu, a lsekum ng dirk osisiu aikal e, e Belau se, me se er a kar a mong, se de kuk uase ng dimlak a change. Ng di ngar er ngii a mla change. Ng mlo er ngii a dengua. Ng mlo er ngii a dengua, ng mlo er ngii a upgrade a system. Ng di ngar er ngii a piusim el klou, a hospital a mla mak tano, de lang mla mo er sel ia. Mla mo mut, ng di sel taem el mle beches el hospital. Me ng ngar er ngii el kuk uase ng minor success. Sel mo lekor er ngii el fully, sel uase ng mo sustainable, se kid a dirkak. Se kid a dirkak, e a lsekum kede milngedecheduch er a before, a pre-COVID, a uchei er a COVID, e ng locha sebeched el uase, le ngak a dirrek el kurrenges er a ua taem er a president er a sel losaod er a ua, kede ngar er a, remember a kot el start el duk uase kede ngar er sel non-payday week, non-payday, I see. Non-payday weekend. E kuk uase me kede, Payless payday. Me kede dongeriom el udoud, me kede mo ia. E kuk ng di sel locha end er a presidency er ngii e ng mla er ngii a udoud el te appropriate a udoud el mo er a SS me a ikel, te kuk uase ng mle ngar er ngii a excess. Diak kuk uase ng klemerang, te kuk uase ng mle betok a udoud. Betok, me te mirror a ikal e ua, te remuul a llach el fund a ikakid el problem er a ta el ulecha a sengkio, udoud el mo er a SS, me a udoud el mo er a pension, me ikel. E kora hit a COVID me ng di nekiu el, I mean, se el uase kmal mle crush a economy, tia di kid el beluulechad el rokir. Me ng ua bla el kora reset er ngii. A question el kuk uase, a lsekum mle successful e, a lsekum kede le se self-sustaining e ng locha dimlak el sal hit er kid a COVID, a hit er kid e ng locha di sebeched el mo, le tia sel hit er kid e ng ua di miltemall el rokir. Ia, ng beluulechad el rokir. Ng di ngak a bai uase a COVID a bai ungil el mlei. E kilo ng dimlak el mei, ng dimlak bo el klou a rrodel. Bo el tobed a ikakid el. El ng mla mo, a kumdasu se part er a reason a ulemeng. Ng ua lulecholt a ikel ngelsengesed a COVID. O, I see. Le ng sera kede le small a tourist el di oltobed. O, I see. Ng mle small el uase ng locha diak el ngar er a, diak el, me ng diak el doruul a plan el di spend a udoud. Le ng mla er ngii a, kede lilii a gym, kede lilii a maiong, aike me a, kede olab a udoud. Ng di sel hit a COVID e ng di kiu el kmo se a di, aike el, tia bread and butter er kid a mla temall, ng di kiu el diak el sebeched, kede lmuut el mo er sel, which means e ng, kede di mla er a, kmal di mle ua a market er kid, di mle ua a doruul er ngii me ng dimlak sel dengar a, ng ua lak a, dimlak a contingency er kid, dimlak a plan er kid. And I think a kmal successful el country a ngar er ngii se kid el backup plan er ngii. Ngar er ngii sel, ia. Me sel question er kau a kmo se kede successful, ng locha sebechek el uase ngar er ngii a successes er kid, ng di diak el sel kirel, sel kmal, ng diak a, dimlak a reach sel self-sustaining el part er a ia. Kede mla se kede no functional. Diak ngar er ngii. Ng sel merael a government el melemolem me ng di se kid el sustaining a, se kid a locha dimlak a achieve er ngii. Diak a answer er kau a merael mo bedul a tekoi el kei me er ngii me ak mo subed a, ak subed a ngar er ngii er chelechang. Ng a kulekoi er ngii a uasei, kede rirellid a ildisel a udoud el dengilai, a rirellid me kede mo smau er a omeruul el ousbech a udoud. Ng kuk mo di kau ta ikel show er ngak er a kot el mei er a Kausisechakl er a uchelel mei, e ke mo metik er a chimo el blik address er tia kid el question el uasei, kid a ngar er a metengel a rael er a mo er a money economy me a subsistence economy. Tia kid el teblo el tekoi. Me ng a lsekum kede, a delengchekled a dengar er a subsistence economy, a bai liluut el ungil er a tekoi er a money economy el dengar er ngii er chelechang. Le chelechang e ng a obo er a money economy, it means you have to be able to sustain economic development el continue el recycle el omecheluch er tia el mesil. Ng di kid a kede ngmai a udoud el kirel a money economy, kired el invest el meruul er kid el mo sebeched el uaisei, e instead er a meruul sei a kuk uldesued. A blo de start el ousbech aika el udoud el celebrate. A lechub e ngak a, se er a kngak se kid el sio, e omko momsang e ak mo ua sei. Kede di ngilai el mei me kede nguu me kmang e mo waste er a bensio e dimlak a deluut el regenerate aike el, me ng a kede ngmai a grant er a Merikel el mei me kede ousbech el ua el endless. E a lechub aike el ngar er ngii a term er ngii. Me sei kid el tekoi er chelechang a connect er ngii el mo er aika el kuk next el 20 years el bechad el bangan. El uasei kelel ungil de bo er ngii a cheldecheduch el kirel tiang. Le ng kureng se er a chad el kora di lmuk e di kmedu el mo October e ngak. Kmal di kmedu a October. E sel bo er a October e ng diak el meringel a bderrir a rechad el ngar er ngii a udoud me te di lmuut el mo er isei. Ak better er ngii a budget er a October 1 a telkib el mo. O, da kumdasu. Ia. Kom luk el uaisei ng di sel de ngar er a press conference. O. Aika a oltir a rua ministers me a iang. Aika a oltir me a iang. Ng soang soang dong. Le sei a uncertainty sel duk a se ngera me te mla er a bulis. Ng soang soang dong. Ngera me te mla er a hospital. Ng soang soang dong. Me ng, of course, sel bo el iang e ng di, sel bo el mei tia el udoud e ng diak, diak kuk se ng telecham mo mei aike el udoud el el mo er a ikakid. El mo er a ikakid. Of course, ng a mas a budget er kid. Ng di, Me ngak a lebelkoi, ulak melekoi er tia el story er tia el compact el ngar er ngii er chelechang. Se er a lekot el mo er ngii aike el udoud, e a Nakamura a mle president. Sel draft el bill el bla le introduce er ngii a Nakamura, aike el ngar er a Olbiil, se el mo di ke omes. Mle 75 million. Moving from 50, 60 million el mo 75. Le ng ngar er ngii a udoud, me se ng ngar er ngii a udoud, me kede rullii el mo uaisei. Le ng kmal betok aika el teletelel el dousbech. Me ng diak el mekngit. A di mle question er sel taem el dimlak debedebekii, me a ulak feel, I feel guilty about it. Dimlak bo ngodech el uaisei. A dirrek el dimlak a facility. Sel taem e ng ua kle ng diak a ua ikakid el siold el ngar er ngii er chelechang. Me ng diak el sebeched el mo mengedecheduch er a rebetok el chad. Kede di ngar er a bar e kaititekangel. Kede medengei, e le ng ngar er ngii a chance er kid el mengedecheduch er a rebetok el chad. A di kulengit er ngii el mo er a rechad er a Belau el rokui, me kid er a bek el chad, including er a leaders er kid. Bo de telkib el omdasu er a ngodech el omerael. E lak de ngar tiang e ng dimlak me ng answer er a question er ngak, ng di omesodem er aika el tekoi a uriul el lak el mo oumerang el uasei, ko oumerang el uasei kede dirrek el mle fail er a tekoi er a economy. Uaisei? Ng diak, me a ngak a di, tia uaisei el uasei ng sei a osengir a, ngar er ngii a osengir tirke el kuk omes a. Le ng kmal remengesau a bo el president, ke di lmei me ak kmal dirrek el mlo soak el mention er ngii er tia el show le. Kede mla, sei kid a mla mo chebuul tia el government. Ng di ng dirkak a ta el program er a government el kisang under this administration el ochotii el uasei kede mla mo chebuul. Le ng remengesau er sel bo el president, e ng mla mo oureor a compact. E ak remember sel kot el cheldechedechal. E ak mlo melai er a copy er ngii, te kmo ng ngar er a archive, e ak mo diak betik er ngii. Ng di a ungil me te mla nguu el choitii, te omart er ngii te mla. Ng di tia kid a mle cheldechedechal. Ng dilu el uasei, a ta el term el lousbech er ngii el ke mle try el explain er ngii, dimlak msal dulii a term el lousbech er ngii a se ng mo er ngii a payless payday. Payless payday sel interpret er ngii el mo er a Belau a uasei, ng mo er ngii aike el payday el diak a check el menguu. A uchul me te kmo ng payless payday, a payday a happen, e ng di ng diak a udoud el tuobed el mo er a chad. Sei kid el dilii. Uasei, kede olekes a usekered el ng mo er ngii sei kid el taem. Kede mo er a hard time e mo sebechel mo ungil. Ikei kid a mle tekingel. Ng dirrek el ngar er ngii a mlo president er a uriul er sei, a Toribiong. Sel taem e uchei er isei e ng ngar er ngii a represident el mle kat a, ng ngar er ngii a rechad el oureor el ngar er a calm time e diak lududel, le ng diak a udoud el meet a payroll. Ng ngar er ngii a ikakid el kid a mla mo soiseb er a ikei. Ng diak a uang, a lechub e ng bo er ngii a dulu a se ng mo er ngii a freeze, ng diak a mechar er a rechad le ng diak a udoud. Me tir a kmo el uasei, ng diak a udoud, ng diak a udoud. E a bo le end er a year e te uasei ng ngar er ngii a surplus. Te belkul a se a omerellel a budget a diak lungil. Sel mdu el mo uasei a budget a balance, meaning, ng mo choit a udoud el ikel rokui el bla de collect, me ng di bla mo di tir ngii, me ng diak de temellii a llach. E osisiu el taem e ng aikel need er a government a bla de fund el mo er a max. Ng diak el kirel ngar er ngii a otsuri. Ng di, sekum ng mo merek a fiscal year, e te kmo el uasei ng ngar er ngii a surplus, e a hospital a oldiu el uasei ng diak a cut, something is wrong. Either a rechad el involve er a program a mekngit el report, me a lechub e te mekngit el manage a udoud, el uaisei el mo er a sel ta el bo er ngii a oversight me a lechub e ng hearing e te kmo el uasei, aika kid a kirel role e ng di diak a udoud. E ng di ng diak loltuu er a budget el mo el follow up, bo el rulai. A kulekoi er ngii el tekoi a sei, aike kid el tekoi a kired el mo stop el diak a udoud. Le lak e kede di uaisei. Kede lmuut el mo repeat er a osisiu el omeruul, el okengei me de aika el merael el me lluich el rak, e dirrek el di omechii me sei kid a prediction. And I hope I'm wrong, le ng obviously, sel bo el temel sel taem, e ng kau a mo omdasu aika el tekoi el kulekoi er chelechang, le ng mla mo dibus. Kom medengei? Sei kid a point el kulekoi er ngii. Meskau a kuk, kau a mo. Pak tia, meskau a ikel kuk, ikel tir a rechad er a Ngebard. Ng mla, el ang ng mla mo ngodech a sel moktek er a compact er a rechad er a Merikel a ngodech a moktek er a compact er tir el mei. Ke medengei kmo se, budget er a compact ng under a ngerang, ngerang project. Ngerang, ngerang, ngerang. Part er a Biden a specifically a compact a di mo mengai. Sel number el bla ldung se di mo mengai. Le ngar er a special section er a budget er a Merikel. Ke medengei kmo se ngar er a section. Tia el bla de request er ngii el uase ng ulechoridii er a Interior, kemam a diak, kemam. Ng under a, diak el sei. Uase ngar er a byline er a sel budget. E ikel sel compact funding a ngar er a ungil a all byline. Sel budget er a Biden. Ngar, ngar er a byline. Ng sel title er ngii. Kid a kumes er ngii el, me lak bo meskau er chelechang. Oh, kau. Title er tiang, Outcompete China Initiative. Ngar er ngii a International Assistance Programs, me a one er a ikel programs under ngii a Enhance the Compact of Free Association, ia, tia el, ia, tia el mla er a hearing, kede, kede di kulekoi er ngii el uase. Se sel bo er a description er ngii el uase. Compact er chelechang a, me a sel tirka el, sel ba, tia el description er ngii el lluches er ngii a team er a Biden. Se aika el beluu er a Pacific er chelechang a kmal dousbech more than ever er chelechang because er a China. Ng mo er ngii a separate attention el mo sei, aika el udoud a domesterir aika el beluu. Diak losaod aika el miners, a domesterir aika el beluu. Me te mesisiich, e sebechir el di olengeseu er kid, tirka a kmal close el allies er kid. Ia, ak milsa tia el hearing er a Congress. Me a kuk el kmo se. Ng sei kid el, sel lorrenges er ngii a rua president, a llach. Kele sei kid a mo tomellii. Le te mo uase, ng diak tirka el, a kele el Sina, tirka di mo meskid a udoud el mo. Ng bo de lmuut el mo sel di mo ngait a udoud, di mo ngait a udoud le. A kmo se, le sel de lmuut el kmo se, mla mo. E sel a lak dousbech er kid e ng ta er a tekoi. Me kede mengeluolu a udoud. Di sel kumes er ngii e ng ngar er ngii sel desperation er a bla mle sebechel, a kumdasu a bebil a leaders er kid a mo kmo se, tia kele el sebechel di omeskid a udoud el mo. A ngau ka, ak di melekoi er a sebeched el mo er a bdelul a chad el ngar er a Olbiil, el ngar er a ikel uase, tia el sebeched a di diak bo el 15 years e kede lmuut el olengit a udoud e lmuut el increase el meskid a lmuut el mo er a half a billion dollars, you know? Sei a kulekoi er ngii, ka di. Ng kmal, ng kuk uldesuem e ngak a kmo ng ta er a uldasu. Ng di ngak a uldesuek a kmal ngodech er tir a ikel uldasu. Ng diak a ngodech er a ngak. A Merikel a lebo er a ngodech el department er a budget er a Compact, me ng dirrek el di ungil. Le ng kloklir me te decide el uase ng mo er ker el mo er ker. Ngak a omdasu el uase a beluu er a Belau a independent, el kired el ask er sel soad el ask er ngii. Ng diak el kired el worry er a se ngera ngera el section er a Merikel. Ng diak. Ng diak, tia kulekoi er ngii. Ng diak, me te mla rullii tir a ikid el mo ungil. E sel ta er a point el kmal, ngii a ngar er kau el melekoi er ngii, e feel el uase ulekum mekesai el chad er a Belau a lmuut el omes el deeper than that, a tiang. Sel uldasu el mentality er a rechad er a Belau er chelechang, e a kumdasu e ng dirrek el obis er a president a kurrenges er a chelecha el, e ng melekoi el kirel sei kid el tekoi. El disagree er ngii me ak dilu er ngii er sel interview er ngii. E dirrek el, e sel ngii el bilskak a dirrek el dimlak, ak mle bekikl er ngii. A ua el lolekoi, osisiu el tekoi el molekoi er ngii. Kau me a president a kmeed el osisiu el tekoi. Ia, ngak a olecholt er a uldasu. A ulak melekoi er ngii el sei a. Ia, mo er ngii. Tia el lolekoi er ngii a rechad er a. Me ka. Ak mle, ngak a diak, ak mle mo er tia el tekoi a se ng diak kultau uldesuek. Diak, diak. Ak kultau uldesuek a rechad el kurrenges. Diak, diak, le kulekoi. Sei kid el bla kutebedii. Oi, me ak melekoi el uase a lsekum tia el ikid a uldasu e kede lmuut el mo omelekl er a osisiu el omeruul el bla dengar er ngii er aika el 21 el rak. Le ng kede mla, alii, ak lmuut el repeat er tia el tekoi. Kede mla rullii a policy er a Belau el ngiluu a rechad er a Belau el rokui el uase kede mo independent. Ak mla mo er tia el show er a Kausisechakl el uasei, ng soad el sel kumes er kid a teletael er aika el mla mo merek el 21 el rak, e ng soad el independent el chetid a rechad a longedereder er kid. E ng di ng soad el independent el ousbech er a chibengel a ta er a kabelment. Ke medengei? Sei kid a mentality el bla derellii. A definition er a independent a diak el uaisei. Definition er a independent a economically independent el dirrek. Sei a kerul. Ng diak el sebechem, ng diak a beluu el di sustainable el mo er a rechad er a ikel sorir el ousbech er a ta er a beluu. Le at some point in time e ng mo er ngii a chance er a beluulechad me te cut off er kid. Sei kid a kbekikl er ngii. E tia el molekoi er ngii a uaisei, le ng ua molekoi er ngii, ng diak, ng di self interpret er a molekoi er ngii a uaisei. Ng locha a rechad a mla mo omdasu el uasei, kid a kmal imiis e mla mo important er chelechang. Aike el soad a di dolai el di melai el di melai el di melai el diak a ulebengelel. Ka berek el bo el uaisei, e ng di ng soad el mo uaisei. Sei kid a ngoikak el mo er tia el next el issue el soak el introduce er ngii el mo er a rechad er a Belau el rokui, e dirrek el mo er kau me tirke el chad er a Olbiil er a Kelulau el chelebangel er tia el tekoi. Le ak mla call er a rebebil er tir el uasei, kele ungil bla bo dechelebangel er a budget er a 2024. E a ta er a chad el ngar er a tekoi er a budget er a Olbiil a mo er ngak el uasei, kemam a mesaod er a supplemental er chelechang, e ka kuk melekoi er a kmal cheroid el tekoi. Me ak uasei, alii, a October a kmal di kmeed, e kora dirkak kues a plan el dechedecheduch. Meaning el kulekoi er ngii a mle uasei, ng kuk di diak dekaudengei kung e kuk mo remuul er a budget. E mei me kede kaungeroel. Ke medengei, le ika a require a omesuub. Ng di tia kuk di uldesuek. Ng di kumdasu, e a Merikel a diak el sebechel el continue el defund er kid el mo merek a mekemad. E te defund er kid. Let's say, ng diak bo lemekim a klaucheral er a beluulechad e le ng te kaidesachel er a se ng techa soal merreder er a beluulechad. Either ng Russia, ng China, ng Merikel. Me ng locha a uchul me te build a ikal meklou el tekoi er chelechang a uasei, kede osechesii tia el basio me ng diak el sebechir el mer ngii. Tia ikid a ua el belkul tia el tekoi me ng mla mo ngodech a line er a budget el mo er a Micronesia el ua tia el molekoi. Alta ng seikid a mera el strategy er tir. Me ng mo diak el subject el mo er a uldesuel a chimo el agency er a Merikel, ua ia Interior. Allocation er a budget er a Merikel el mo er a Interior a mle include er ngii a udoud er a compact. Engdi kuk ungil, a mle ungil er sei, se er a lak el pass a Merikel a udoud el mo er a compact, e te kmo er a Interior a se kom osiik a udoud er a chelsel a agency er kemiu el omesti a chad er a Belau el diak el bo el mekesai er a 13 million er a every year el mo er sel lekengei er ngii a compact a rechad er a Congress. Sei a kuk mle klungiolel e ng ua ia le mlak el kengei er a compact el sel bla le negotiate er ngii a Johnson, engdi Interior a mle continue el fund er ngii. Le ng diak a ngodech el loan er a Merikel el tilobed el uasei aika mo er a Micronesia. Me te mle fund er ngii. E se er a letobed el uasei choi ng mo a udoud, e te milkerang. Te mle deduct aike el rokui el bla le advance e ng mei el mo er a Interior e ng ududir. Seikid a kudengelii el tekoi el doruul er ngii. Me ng, a di kulisiich er ngii el tekoi e ng oakl, I hope e ng diak di le ngak el tang. A uasei, a lsekum e ng soad el independent e ng diak el sebeched el mo independent a lsekum e ng diak de kutmeklii a tekoi er a economy er a Belau. Me a le uaisei aike el udoud el dengai, kele ungil de mereched el start er ngii er a bo domdasu el uasei a kid a dai job e bo lemerek a mekemad er a Sina me a Merikel. El ngar a chimorir er kid el di ua tia el mlo merek el mekemad. Me kuk bo de cherudech el mei el a seikid el point a soak el mo er a rechad er a beluu. Sei a kumdasu, sei tia kmal kirem el di me le mo er ngii, especially mo er tirke el, e ngar er ngii a ikel bla ngar er ngii. Hal. E tirka kid el kmal kmo sei dirk, kmal dirk cheroid. Diak, me ng tos, diak el dul kmal dirk, ng ua el dul uasei. Aika el problem el ngar er chelechang a diak el tilechang, tilechang a dirk cheroid a omerellel. Ng di ngak a omdasu el uasei tia sel kot el klou a belkul el tekoi. Diak, me ng kirem el ouchais er tir el uasei. Diak, of course, e kede omdasu aike el. Ka kmal diak mo olengeseu er ngak. Diak el kirek el ngak a ouchais er tir. Kede bai melekoi er a beluu el uasei. Mo omdasu. A beluu el di. Mo ka. A tia, a link a mla obes a sesei a moktek er tia el show. Tia a ngar er a rechad er a beluu. Uaisei. Me a uchul me ng kirem el diak, kede melengit, kede ngak a soak el dulii el ua tia kid. Aika el tekoi el bla kdung el mo er tia el show, a moktek er ngii a mo uasei tia el government a dirrek el ngerecheled a rechad er a, me a kulengit er a cooperation er a rechad er a beluu me bo el meklou a ngeredel el melekoi er a remerredeled el uasei kele ungil dokerang. E sel kmal ua el kedeb el omesodel a uasei, me mdak el repeat osisiu el tekoi el doruul er aika el melekoi el rak el mei. E kuk di suia ta er a rael el mo sebechel el sobecheklii a independent el Belau. Me ng sel ulebongel el mle soak el melekoi er ngii e kede close a tia kid. Sel answer er ngak el uasei me ng mo mesisiich me ng mo orrenges. A locha ungil el kid el chad er a beluu a bo doremelii a Olbiil er a Kelulau er kid se kdu kede orrimel er ngii e ng kora mengitel tekoi a orrimel. Ng di ng diak dorrimel er tir el mekerang er tir, kede uasei kede omeklatk er tir, kede bai ousbech er a tekoi el omeklatk. Bo de blak a rengud el omeklatk er tir el uaisei el melekoi el ua el ngak el uasei mo meklatk er tir. De bo de betok el chad er a beluu el melekoi er tir el uasei ngera uldesuel el kirir tia. E a ta er a rolel e kede mo kaodengei, kid el chad er a beluu me a rechad er a ngar er a leadership a bo dungil kaodengei, e sei a title er tia el show. E? A lebo er ngii a symposium er a Barach me a Iong el diak lolekoi er a expert er a Merikel me a Australia me a Siabal me a Taiwan el mei el olengeseu er kid. Kede di a cheldecheduch er a delongeled e le kid a diak dungil a cheldecheduch er a delongeled. Ak meskau a example el kulker er kau el uasei ke mlo er a cheldecheduch er a rubak er a Ngaraard. Ngar er ngii a tekoi el kiliuir a newspaper er chelechang sils. el sel article a melekoi el kirel sei. E kmal ungil tekoi el ta a mat er a uai a lebeches el tekoi el dilubech er sel ngodech er a meeting er a Melekeok, me a meeting el mla er ngii er a Ngeremlengui. E ak dirrek el rirengesii a kulemes er a Kausisechakl er a elii, e ak rirengesii a ta er a program er a Kausisechakl er a elii, a Kambes a dilii a uldasu. E merekong e ng kmal mlo tuab er a uldesuek me ak mlo chelellakl a omdasu er ngii er a kesus. El uaseng kmal mle applaud er sel tekoi el rirellii a rubak er a rubekul Belau er a Ngaraard, le ng ngar er ngii a milkedmokl el babier. El lomekedong er ngii el uaseng Ngaraard el Declaration, ng MOU, ngera ngklel a meruul. El uai a lebo el llechukl el tekoi el uasei aika kid a meltib er a rubekul Belau. Kmal ungil el ng kirel el mo er a babier a kumdasu. Le aike el mo history me kede omes. Engdi ng kora mlo onguu a tekoi el mei er a uldesuek el kirel tia kid el tekoi el dirk kuk leko er ngii el uasei, kid kede merael el mo er a beches el beluulechad, kede merael el mo er a mechut, kede oldak el eru. E a uldesuek a se kede oldak el eru. Le constitution er kid a rule el uaisei. Ngak a mla er a kot me a ongeru el convention el kmal ki di mle insist el uasei, kede mo ngebard, ng di ng diak dobes a siukang. Me a lechub e ng ikel uldelid el llechub. Engdi osisiu el taem a ki mle agree el uasei, e becherei me di doaisei me lak doridii a klebelau er kid. E aika el tekoi a merael el mo change as time goes on, me a technology a mo er ngii, me a beches el uldasu a mo er ngii er a beluulechad, me a omeruul a mo ngodech, e ng mo di ngii el mo mad aikei, e ngii a kuk mo beches a beluulechad. Sei kid a uai el kora mle tekoi. Ng di a kukurrenges er a ikel cheldecheduch el mla er ngii el kldei. Dimlak sal mo ngar er a Melekeok, dimlak sal medengei. Di kmla er a Ngeremlengui e orrenges a Reklai er a longedecheduch. Me ak mle er tiang e dirrek el ultebedii er a show. El uai a dilii tia kid el tekoi e ngak a omdasu er ngii el uaseng ng kirel el uldesuall el tekoi. Ng dilu el uaseng ngar er ngii a rechad el melekoi el uaseng kemam a di advisor er a president. Eungel a constitution. Ng di kemam a part er a government er a beluu er a Belau. A ki part er tia el tekoi, ng diak el sebecham el di a ki part er ngii. Le ki bebil er a rechad er a Belau el dirrek, e ng ngar er ngii a deruchellam er ngii. Me ng ngar er ngii a deruchellii el okiu a constitution el mo er a president e mei er a democratic government. Sei kid a kukudengelii el ngar er a constitution. Ng di tir a ikel lolekoi a Reklai a diak el cheleuid el tekoi. Le ng mera el tekoi, e le ng ngar er ngii a uldik er a rechad er a klobak er a Belau me er aika el bek el beluu. Le ng ngar er ngii a llechul a dosiik er a remo rubak, e ng di ngar er ngii a rechad el chetirir sel llach. Me ng temlak nguu el okiu a siukang el uasei ngka kid a rubak, e tir a kuk lmuut el ngot er a chad el mong, lolii tia ikel procedure er a rubak, e merekong e uasei de bo er a court. Me a lebo er a court, e a court a mla sei ngka kid a rubak, e te mei er a ulul e uasei ng diak, ngilai a diak a rubak, le ng diak lokiu a siukang. Me aika ng diak sebechel resolve aika el issue, se mo uaisei e ng di melemolem. Me ngak a mo meruul er a part er a tia el tekoi er a government er kid a ngerecheled, el obengkel a Johnson Toribiong. Ak mla melekoi er ngii el betok el kulekoi er ngii. E ng uasei, e le kede mo meruul er ngii. Ng di uldesuek a uasei, bo el bleketakl el uasei a rubak a diak el sebechir el mo diak el rubak. E bo el bleketakl el uasei, a constitution a uasei a government a diak el sebechel el mo soiseb el mo oltobed er a rubak me a lechub e bo loruul a llecherir a rubak. Ng kuk di tir. Me le bo el uaisei, me le bo loruul aikeikid, me le bo loruul. Me ng ngar, le ika diak a lak a beluulechad e ng ua Siabal a ngar er ngii, me a England a ngar er ngii. Me uaisei. Me sei kid a rechad a mla mo mesaod er tiang. E kilod ng dimlak aikeikid el cheldecheduch. E ng diak a omesaod el uaisei. Ng di chelechang a ngar er ngii. Me ak kmal encourage er a rechad er a Belau el rokui, me tirka el mekekerei el chad, o ai kemiu, me tirka el mera el mle uase bo part er tia el tekoi. E a lsekum ng di kid el metkung a mesaod er ngii, e tir a diak, e ke dirrek el ordenii me a lebong, e ng honor er tir me ng mo er ngii a problem. Me a loldak er tir, e ng ngar er ngii a uldesuir er ngii me te mo omeruul er ngii. Le ngak a oumera el uase a tekoi a mo change. Even a tekoi er a ikelesia a mo mla change. Okay. Ng mo sei kid. Me a ungil a conversation er kid el ngar er ngii. Okay. Me a lsekum ng lmuut el mo er ngii a temed, le ng mo diak a mesa next week me kede mei, e tir ke ngar tia kid el tekoi er a uldesued el kirel aika el udoud el bo dengai el uase kede mo kirel kid. Ng kmal mesaul el mle tune in el chad el ongim el ureor, tia ng mle tir a ngelekel, ng mle Mister Harold Wilter, ng kmal mesaul el ureor. E ng kmal next.